Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Марһан 3 өдрмүдин эргцд Элстин түүмрәс харсдг 18-гч частин болн Троицкин 7-гч тойгта частин бәәрнст давулгдв. Йовх зам болн дөрлдәнә йовудын цуг марһас амр биш болв. Элстүр ЮФО-н цуг регионмудын командс ирв. Түрүн өдр марһана орлцачнр теоретическ сурврмудт хәрү өгв, һалын болн психологическ дамшлтын даалһвр күцәв. Орлцачнрас сән физическ белдвр, чаңһ-чиирг бәәдл, түүмрин техникла болн талдан эв-арһсла көдлдг профессиональн медрл некгдв. Һаң халунд ик хурдн орч орлцачнр кесг марһана даалһвр күцәв. Өндр һазрт күрх, һарчах газ зогсах, шавта күүг талдан һазрт зөөҗ күргх, түрүн эмчин дөң күргх болн нань чигн амр биш даалһврмуд эдн күцәх зөвтә бәәсмн. Цуг энүг заасн цагин кемҗәнд кецхәв. Эн даалһврмуд түүмрчнр олн зүсн тогтсн таалд: хаалһата үүд секх, һал унтрах, адрута хаалһар йовҗ әмт харсх зөвтә бәәсмн. Амр биш дөрлдәнә ашт күрл медаль Волгоградск областин команд, цаһан мөңгн ачлвр ростовск харсачнр авв, алтн медаль Хальмг Таңһчин түүмрчнрт күртв. Диилвчнр ЮФО-һас така сарла Екатеринбург балһснд болх цуг Әрәсән марһанд газас болн утанас харсдг сән гисн звено шүүх дөрлдәнд орлцхмн. Иим керг-үүлдврмүд МЧС-ин көдләчнрт эврә профессиональн медрлин батрулхд нөкд болна. Эднә зөрмглә, кергтә цагт бийән бәрҗ, хамдан көдлмшән кедг бәәдллә нурһлҗ аюлд харһсн улсин эрүл-менд болн әмн залһлдата. Чимдән Наталья, Дорҗин Наталья, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Эн бембә өдр Элстин һол талвң деер баһчудын фестиваль давхмн гиҗ РИА Калмыкияд давсн брифингд бүрдәһәчнрнь зәңглв. Байрин гиичнриг йир соньн олн зүсн зура күләҗәнә. Эн үүдәлтин коллектив, спортын болн нәр-наадна керг-үүлдврмүд, квест-наадд болн нань чигн талдан тоот. Бүрдәһәчнрин келсәр, иим зура тогтахд баһчудын организацмудын шунмһа орлцачнр, волонтермуд, оютнр дөң болв. Эдн фестивальд бас орлцхмн. Дәкәд болхла, брифингин орлцачнрин хувалцар, эн җил баһчудын байр давсн җиллә дүңцүлхлә улм соньн болхмн. Үүдәлтин коллективсин деер фестивалиг мотобайкермудын негдлт кеерүлхмн. Байрин һол гиич «Шоколад» хитин түүрвәч Кеженбек Нурдолдай болхмн. Байрин керг-үүлдврмүдт орлцх арһ уга улсин төлә бүрдәһәчнр таңһчин баһчудын цутхлңгин аккаунтст шуд эфир давулхмн. Нүүрләчнрин җисән Хальмгт делгрҗәнә. Өмн регионд Хальмг Таңһчин Толһачин өлмәд үүлддг региона координационн совет цуг Әрәсән бичкдүдин болн баһчудын олна-государственн нүүрләчнрин җисәнлә хамцу үүлдх сүүр региона бәәрн болн негдсн әңгслә давулв. Керг-үүлдврт правительствин гешүд, олн учрежденьсин болн ведомствсин элчнр орлцв. 2022-гч җилин һаха сарин 1 шинлә орн-нутгин һардврин седвәрәр Әрәсән регионмудт сурһмҗ өгхин төлә, үй наста бичкдүдин сул цаг бүрдәхин, Әрәсән тогтсн оюни зөөрин ул деер ухан-сана тогтахин төлә нүүрләчнрин җисән көдлмшән эклсмн. Эндр өдр эднә орлцлт уга нег чигн керг-үүлдвр давхш. Өсч йовх баһчуд шунмһа кевәр таңһчин җирһлд орлцҗана. Эн давҗах җилин эклцәс авн бичкдүд эк-эцкнрин, багшнрин негдлтлә хамдан 1 тонн үлү гуманитарн дөң СВО-н Төрскән харсачнрин төлә хурасмн. Өдгә цагт регионд эврә үүлдврән 132 түрүн девсңгин әңгс давулгдҗана. Зураһар 2024-гч җилин чилгч күртл көдлмшт 50000 әңгс орҗ, 191-гч девсңгин әңгс регионмуд тогтагдхмн. Нүүрләчнрин җисәнд орлцҗах шин орлцачнрин то өсч йовна. Өдгә цагт энүнд орхар 6000 һар җисәнә орлцачнр эрлһс орулв. 2024-гч җил мана бичкдүд болн баһчуд цуг Әрәсән керг-үүлдврт орлцсиг бас темдглх кергтә. Эдн цуг Әрәсән бичкдүдин «Смена» цутхлңд, «Деловые люди» селгәнд, цуг Әрәсән «Орлёнок» бичкдүдин цутхлңд, «Молодая волна» форумд орлцв. Приютна района нүүрләчнр, тууҗин хадһлачнр цуг Әрәсән төсвсин 2-гч чуулһнд Москвад орлцсмн. Дәкәд болхла, Хальмгин элчнр нүүрләчнрин җисәнә 2-гч чуулһнд, цуг нарт-делкән баһчудын фестивальд болн нань чигн кесг ик өргн керг-үүлдврмүдт орлцв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.